ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯗꯤ ꯐꯕ ꯊꯝꯃꯗ ꯊꯝ꯫ এরে এহানি আমারতাই তানুরতাই কালচার হানতে প্রায় সমান। আজি তানুর বিয়া, সিজিলে খুব রাঙ। পালাপারা স্কুল পিছেদে আসু। বাদে তানুর সংস্কৃতিহান তুলিয়া ধরানি মনেইলে। তানু মেইতেই, মণিপুরী। কই যাবে ওইতে মা? বিয়াত যাব। না, না, কোন জায়গা? বাঁশকান্দি। ও, হ্যাঁ, বাঁশকান্দি। খুব সুন্দর লাগে। আমাদের কালচার, আপনাদের কালচার তো একই টাইপ। ब्लॉग, ब्लॉग है क्या? हाँ, हाँ, ब्लॉग। अच्छा। हम इधर आए थे वो स्कूल पे। तो देख लिया तो ब्लॉग। आप ब्लॉग का नाम बताओ ना, हम भी देखेंगे। ब्लॉग का नाम? हाँ। कविता म्यूजिक वर्ल्ड, KMW। म्यूजिक वर्ल्ड। कविता म्यूजिक वर्ल्ड। हाँ, हाँ। কি সুন্দর কালচার দেখেন বন্ধুরা। আমরা যে কার্তিক মাসে, দামোদর মাসে নিঙোল পালি যাকে বলেছিলাম, এভাবে আমরা করেছিলাম। আজ এটি হলো একটি বিবাহ, আমাদের ভাষায় লোহং বলে। বাঁশকান্দিতে চলে যাবে নোয়ারাজ থেকে, বোয়ালজুর থেকে থ্রু নোয়ারাজ। খুব সুন্দর। ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯨ, ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯨ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ, ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯤ ꯄꯥꯏ ꯇꯥꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯈꯤ ꯇꯥꯔꯦ꯫ এরে এহানি আমারতাই তানুরতাই মিল, তথাপিও তানুর যে ফুতির সিজিলে হান জবর হবা লাগের। আমিতে আকতা রাঙানি বুলিয়া আমি ভ্যারাইটিস কালার লাগের, আরো তানু কিন্তু হাবি এক নমুনার দলা। চলো, চলো। হবা লাগের না। मिला है कि आंटी? कविता म्यूजिक वर्ल्ड, कविता के फर्स्ट लेटर, म्यूजिक का फर्स्ट लेटर, वर्ल्ड का फर्स्ट लेटर, मतलब ब्रैकेट में KMW। W, तो आएगा। बोलो। यूट्यूब में। हाँ, हमारे कल्चर आप लोगों का कल्चर तो एक ही है, इसलिए बहुत अच्छी लगी देखने में। सफेद कपड़ा तो मन हरण लेती है। सेम यूनिफॉर्म है। हाँ। बहुत खूबसूरत लगते हैं सभी को। ꯅꯣꯏ ꯇꯣꯡꯉꯗꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣ꯫ এরে এহানি তানুরতাই আমারতাই প্রায় সমানে হানে, এহানাত প্রমাণ অর। তানুর দামান আছে, দামানগো বুজেছি, কিন্তু তানুরতা ড্রাইভারে পাগুড়ি লাগাছে। আগো হুদ্দা, এরে অইলো থালা, হাবি দলা। ꯂꯥꯏꯄꯣꯠꯀꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ꯫